Ôi may. Nè cô ơi nha. Nè cô ơi. Lăn men păng et lĕ, păng biang lĕ riap. Ngon lắm, mlem mlem, ăn cho mập. Na, dja năp Bunong oh nô kônh va mê. Pe ơi ndŭng mân tê. Yơ. Tui ê. Lăm mâu geh tui ê. Plop bơ. Ndŭng tê. Ôi, apa nama? Cáp ngược à, hô là săn ngược à? Hô là săn. Cái này ngon lắm cái này. Tê ra ba yun ya, a lĕ kênh đó ya. Kơ chiri mbul lăm ra. Bơ siu. Bơ siu. Sai sai. Năp ôn. Yar musur. Yar mhok bê păt ya, yar hoi jai. Thiêm. Nè, nè, Bunong nè. May nhau. Prăk được à này. Chị kia là ngàn cái việc rồi. Ăt ngăn đun đê. Thôi ngã cái ngữ. Còn một đống nè. Thì mày đi làm. Ông trai Hải. Ông trai Hải. Biết ơn ngăn. Biết. Biết ơn ngăn quà một kia. Làm cho Amelia này. Giờ để ăn. Ông trai Hải. Biết rồi, biết rồi. Nhon, lăm mâu geh nhon, mâu yang. Rip à? Lăm mâu geh nhon mham yơ? Hả? Mâu yang, bah. Mâu yang, bah. Cái này bu mah. Yơ. Gâp ăn ba. Sri ngô dah. Ngô ba yun. Ơ. May yun ba yun he. Kơ he ba he. Kênh la. Tiak lek, tiak lek. Ui. Ya kah ya. Tay ba ma quay bu, bu juah ngăn ngăn. Mai ơi, sắp hết à? Hả? Mâu ya. Bữa nay thì mà. Hai năm lai. Sa hả? Wi ma kit kit ai. Lah mian oi. Lah hana jai. Vur ya, hai ram kena kan hai. May ơn ba plă vur de a. Ăn trăn ri wa ăn kĕ vur ah. Vur ơi ya. Keren. Bôl Việt Nam lah. Ya kah. Việt Nam dih Việt Nam, may mâu. Quay tak tâm tiang mơ. Lăp ri mơ. Lăp ri, tut lăp ri. May ri mơ nô. Đây là ndŭng jai. Ăp lah ndŭng chuông à, năm á ya. Tak dja nam ya. Ờ. Tak dja nam ya. Ndŭng ơi. Ndŭng kon, ri kon nam. Tê pa nam tê. Ăn nè. Quay tập chụp phân tích tình hình. May tâm ma măt kơ ku tê tê. Ya. May choh jâng nê tê bơ. Choh jâng, ê nê, plŏk lĕ choh, ê nê, choh nhăp jâng ăn ta hay cần tiar por nê, ya, bơ, tê ăn ta tê. Ya. Khăt, ôi, khăm ơi. Wê kuch dư ê rô sân ma kah. Dah, it ut, ta tê long ma leh. Mă dư gâm brin hă? Pak ê. Dư tâm chăm bu măng đó. Lah chăm bu đó. Tâm bung à. Thôi, sân cái này. Thôi, sân cái này, cái này rồi. Dạ. Koh kliêh, nau ta jêh ri may. Đám cưới là phải có, không thì không được. Hang ueh yơh may yơh rih. Ntŭk em ueh nau may chalai. Tê ia vun kê, tê ia, tê ri vun kê, tê ri, nau kê, tê ia. Nhiều lắm. Hôm nay nhiều. Cá này, ngon không? Bạn này. Ngon. Dữ là ngon đấy. Ăn cái nông ấy này là. Món này bạn nào bụng khỏe tốt thì ăn nha. Cuối cùng thì thấy eo bà hả? Còn bụng yếu thì 30 đi. Hả? Không ăn được. Mộ, ở đây. Đứa cuối cùng à. Cá hai nhỉ? Cá đâu? Anh ơi, ri khum bơ kơp ya. Lah may bơ koh, ndơ may kliêh, rồi bắt, chỉ bằng tay, quay mà kơp. Khum bơ kơp, ndơ ya. Kơp ya. Ăn tâm koh ndŭng, khe ăn ba hăm, mĭn ƀư, oh nô, kônh va. Nau năp Bunong he, hăm. Dê, oh nô, kon sau nê. Dah hôm khăt viêh dah yơh. Ôi, uri pamar mâu weh, dur. Sung sung, ăn bự ăn. Kliêh ri ăn oh nô păng, oh hên păng. Kê ma tŏk i păng yŭr oh nô, kê ma chon lah ndri. Hôm nay làng có tổ chức đám cưới. Bữa nay nó anh đầu tiên xin anh. Khói nó một vòng. Khói. Nó bớt thôi. Thế à. Ngon trơ kon may à? Ngon trơ kon ma năm kon. Nô yô̆ ma ya mâu geh hăn năp ma ya. Ma hăt, mpeh ntơm dih, ntơm dih ma ya. Mâu geh mrŏng ya, ta tê dun. Mâu geh hăn năp, rŏk la. Ur hang ndơ. Ndơ n'gưng nô lĕ, ndơ chi lĕ, lĕ kŏ. Hŏ, hŏ. Hŏ, ya, ma dăp kŏ n'gưng. Hŏ, n'gưng, di a kŏ n'gưng. Ndơ ri ta he jur pa đai di. Pơh sĭn pe nây. Hă? Đôi mlô, pơh sĭn pe lĕ. Ya lah. Păng lĕ đôi lĕ ră pa. Pre. Lĕ tian lah gơ. Lĕ tian lah gơ. Ma ri kleh ni may shap, may shap hơn. Khi trong làng có đám cưới nha các bạn, mọi người đi nấu ăn rồi các thứ. Đó, bên này nấu ăn. Rồi, bên kia cũng đang làm. Trời thì rất nóng nhưng mà ông này ngồi đây. Biết cái ông này à, ông mới cưới vợ này à. Nè, mẹ bịt nè, mẹ. Chị em. Mê plao kon may uống trường may. Lăk trek. Oh nô kônh. Dạ. Prăp lah. Tugul, tugul. Ờ, ờ. Bơ Jun. Tal tung nè. Không thể thiếu những. Sao may Bơ Jun? Ê, Bơ Jun. Thằng này. Ê, Bơ Jun. Ăn dữ lắm. Sao may Bơ Jun? Cái thằng đó đó. À, bà. Anh kìa. Ờ, ờ. Sa, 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 sa tụi nó. Cha nữa. Ừ, ừ, cha này. Thì mày bớt rồi là. Cho các bạn xem xe trên mình nha. Đây. Có vô lăng đàng hoàng. Đây. Xe đi rừng, đi rẫy. Khỏe lắm. Cũng có thể đi chơi luôn. Đi thị trấn chơi. Đây, xe đây. Đây là xe cày. Đây. Đó, có vô lăng đàng hoàng. Chạy thoải mái. Đây là lươn Mnông nha các bạn. Dài lắm. Đấy. Nhưng không to đi là. Đây này. Đồ ăn đã lắm, lươn. Hiếm lắm mới có được. Nhìn hấp dẫn không? Ai bụng yếu thì không nên thử, không nên ăn. Hôm lah ndri. Lah ndri bu một tên nhanh mà. Mấy anh này bụng tốt lắm. Chả may, đó, cái anh mà đang nói. À, thấy rồi chưa? Anh chú rể, đó là anh chú rể. Chuông, việc. Làm nè ơi. Anh ấy đang đếm. Đếm mà không đủ là coi như là không cưới được các bạn. Mà thêm, phải có thêm 10 cái này nữa. Họ rừng. Rừng chích ớt. Yơh tay. Nêm lah nô mê, mê nô. Lai nô mê. Ăn bu ăn in tâu. Tơnai rŭm bự ăn băk lai nô tin băk kan ăn ai kon. Chak chap nô. Nau vay năp nô. Dja lah dja ban lah. Được. Hai một cái vai nhỏ, một cái hai cái nam nó nhỏ, chỗ này nhỏ. Khân khôn quá. Chỉ lah may mâu geh nông ngơi bữa. Ay ăn bu nây mâu geh nông ngơi. Mâu geh nông ngơi bữa. Chuông ngăn nhau kì mê. Rồi nhá. May mâu ngai nă hôm. Chuông ơi. Bàn tay của nhau. Hả? Chuông ir ở trên này không à? Bar mi hả? Bar mi hả? Bar.